Mowesi, pyth esowgh hwi ow kul? Yth esov vy ow kul ober tre Kernewek. Yn hwir? Pur dha. Ober da. Splann. Gwrys yn ta. Ha ty, Endelyn? Pyth esos ta ow kul? Yth esov vy ow kul ober tre Kernewek ynwedh, Emma. Yn hwir? Gas vy dhe weles. Nyns esos ta ow kul ober tre, nytho. Yth esos ta ow kwari gwariow. Yth esos ta ow kwari Magi Ann. Magi Ann yw Kernewek. Kernewek yw hi yn hwir. Rosanna, pyth esos ta ow kul? Yth esov vy ow skrifya an gegin. O, pur dha. Mowes dha, meur ras. Ha ty, Endelyn, pyth esos ta ow kul? Yth esov vy ow klanhe an gegin ynwedh. Yn hwir? Fatel? Fatel? Pyth? Yth esos ta ow klanhe an gegin? Yth esos ta ow tybri choklet. Oh my God, choklet. Yn tevri yw. O, mowesi. Pyth esowgh hwi ow kul? Yth eson ni ow redya. Ow redya? Pur dha. Py lyver esos ta ow redya? An Enys Dhu. An Enys Dhu. Lyver da yw, da yw genev an lyver na. Ha ty, Endelyn? Py lyver esos ta ow redya? Endelyn? Endelyn? Esos ta ow koska? Endelyn? Difun ov, nyns esov vy ow koska. Yth esov vy ow tyski an gegin. Yth esov vy ow klanhe ober tre. Ha nyns eus choklet genev.